Bann kamarad, bonzour. Alor, mo pe trouve lor Defi Media fini koumans mete ke c'est désormais officiel, de nouveaux règlements sur la Quarantine Act ont été publiés dans le Government Gazette. Donk, sa ki nou ti pe fir, bann kamarad, finn arive. Nou pou pas lor sa dokiman la ansam. Me avan ki nou pas lor sa dokiman la ansam, mo ti anvi fer zot ekout sa ki le président Macron de France ti dir en décembre de l'année dernière concernant le vaccin. Letan nou atann bann dimoun join in lor sa live la, inn gagn 11 dimoun selman la pou le moman. Bonzour zot tou. Bonswar. Anou get enn kout sa premie dokiman ki Defi Media finn mete la, zis letan ki bann dimoun join in. Ok, alor, zot trouve, sa se le dokiman ki finn pibliye par le journal. Très bien. 25 dimoun pou le moman. 26. 30. Voilà, c'est tout. 33 personnes. 37. Alor, lir lartik la, zot, c'est désormais officiel, de nouveaux règlements sur la Quarantine Act ont été publiés dans la Government Gazette ce mercredi 2 juin 2021, hier. Il vise à autoriser l'accès des écoles, des hôpitaux et autres centres de santé uniquement à ceux qui ont au moins une dose de vaccin anti-Covid. Cette mesure entre en vigueur à partir du 21 juin prochain. Tout individu non vacciné, alors que la santé le lui permet, et qui se trouve dans une institution mentionnée, risquera une amende de 500 000 et une peine d'emprisonnement ne dépassant pas 5 ans. Alor, inn gagn 58 dimoun, mo panse mo kapav koumanse. Ena boukou dimoun, ena enn group dansegnan ki finn kontakte mwa parski zot pa pe dakor, they want to fight this, ok? Mwa, mo pozision sur le vaksin, se ki tou dimoun bizin ena le libre choix. Le vaccin ne peut pas être imposé à la population. Sirtou ki zordi, to bizin sign enn consent form dan Moris pou dir kiksoz. Deor, si mo pa tronpe, kikenn ti dir mwa sa ladernie fwa, UK ena enn plan, bon, les mwa next time mo fer, mo koz zis lor la, par rapor a o vaksin, kouma bannla pe fer sa dan UK. Me Moris, nou ena enn mari consent form pou signe, kot nou aksepte consent ke si toutfwa kiksoz arive, se nou mem ki responsab, nou pa kapav poursuiv narien, nou pa kapav poursuiv. Me mo ti trouve ladernie fwa, zisteman, dan UK, zot ena enn mezir ki, si toutfwa vaksin la fer zot kiksoz, ki pou arive. Deza ena sa previ dan zot lalwa. A Moris, ce n'est pas le cas. E a Moris, pe fors dimoun al vaksine avek sa nouvo lalwa ki pe sorti la. Alor ki, pou et vaksine, zot bizin donn zot consent. Alor mwa, sa ki mo pa konpran, se lamem issue ki mo ti gagne pou, kan ti ena pou donn lanprint pou ID card, se ki nou ti bizin donn nou consent, ki nou pe donn nou bann print. Me an paralel, zot rann kart la obligatwar. Donk, to bizin vinn donn to print. Me kouma eski enn gouvernman kapav fors enn dimoun donn so consent? Consent la, swa to pe give willingly, to pa kapav pe donn sa avek enn kouto anba to lagorz. Li pa make sense. Alor mwa, mo ti a bien kontan challenge sa ki pe arive la, in court, parski lasitiasion e parey la. Donk, si ena kik avoka ki pe get sa, si ena kik bann dimoun, mwa, mo dir zot tag bann avoka dan sa post la, pou ki bann avoka kapav donn nou enn koudme. Mo ti met enn post lafwa la, ena zis Akil ki finn reponn mwa. E la, game is on. Bizin lager, kapav bizin fer bann protes, e kan mo dir bann protes, pa plis ki 10 personn pou nou pa viol lalwa. Alor, pou le moman, kouma ena inpe dimoun, inn ariv 80 personn online, les mo fer zot ekout sa ki le prezidan Macron ti dir an desam de lane dernier. Ok. Alor. Pa pou ekout video la net, li 3 minit, me bon. Crois pas à la vaccination obligatoire. Oups. Bon, linn komans par dir, je ne crois pas à la vaccination obligatoire. Parce que d'abord, il faut être... Allez, on va recommencer. pas à la vaccination obligatoire pour ce vaccin. Parce que d'abord, il faut être toujours très honnête et très transparent. On ne sait pas tout sur ce vaccin, comme on ne sait pas tout sur le virus. À chaque étape, on dira tout ce qu'on sait sur l'efficacité. Là, on a des premiers chiffres qui viennent des autorités de santé et des labos. Mais donc, on doit savoir, à chaque fois, il y a un bilan coût-avantage de la vaccination. Et après, je crois beaucoup plus au travail de conviction par la transparence qu'à l'obligation. Sur des vaccins auxquels on était très habitué pour les enfants, qu'on fait depuis des décennies, on a décidé la vaccination obligatoire en début de mandat. Ça a été un très gros débat démocratique dans notre pays. Ouais. Et on était avec des vaccins qu'on connaissait par cœur. On avait des décennies de recul. Je pense que c'est... Alor, zis pou mo komant lor la, zot trouve, li pe dir pou bann vaksin par rapor a bann zanfan ki finn teste, inn archi teste pandan de zane, de deseni, zot trouve ki kapav rann vaksin la obligatwar. Ok? Me malgre sa, zot finn fer enn deba demokratik, zot finn konsilte lapopilasion pou zot fer li. Dan Moris, pa pe konsilte lapopilasion, e mo trouve Olivier pe dir lopozision osi konplis, e son dakor avek sa. Wi, mo dakor, mwa osi mo pe trouv sa dan bann konferans de pres, bann la okontrer pe blam gouvernman parfwa, ki zot pe tro tarde existe vaksin, ki pa finn order ase vaksin a tan. Alor, pou mwa, nou pa pe gagn sipor lopozision ladan. Bien domaz. E nou bizin rapel sa pou bann prosenn eleksion osi. Ki zordi nou dan enn sitiasion kot nou pa pe kontan sa ki le gouvernman pe fer e nou pa pe gagn koudme avek lopozision pou sa zistwar obligatwar la. Mo pa'nn trouv personn ki finn koz kont sa. Si mo ena tor, se sa ki mo pe dir, kikenn inn koz kont sa obligatwar, dir mwa, avoy mwa enn news article. Mo ti pou bien kontan aprann ki si lopozision pe ed nou lor la. Me tou sa ki mo finn trouve ziska ler, se lekontrer, ki lor la zot dakor avek le gouvernman. Alor, anou kontign ekout sa ki le prezidan Macron pe dir. est contre-productif de rendre le vaccin obligatoire sur des vaccins qu'on connaît mal sur une pathologie. Contre-productif de rendre le... Un très gros débat démocratique dans notre pays. Et on était avec des vaccins qu'on connaissait par cœur. On avait des décennies de recul. Je pense que c'est contre-productif de rendre le vaccin obligatoire sur des vaccins qu'on connaît mal sur une pathologie. Mais justement, quand on dit on ne connaît pas tout sur les vaccins, ça peut être aussi quelque part, moi je me dis en tant que citoyen, si on me dit ça, bah, c'est inquiétant quelque part. Parce qu'on a tous les éléments aujourd'hui pour rassurer les gens, de se dire, bon, voilà, il n'y a pas de... Non, on les a pas. Donc on a, les autorités sanitaires considèrent... Que font les autorités de santé quand elles autorisent un vaccin ou un médicament ? Elles regardent deux choses. Elles regardent l'efficacité et la toxicité. Parce qu'il ne faut jamais oublier qu'un médicament, comme d'ailleurs c'est l'origine du terme pharmakon en grec, c'est à la fois le médicament et le poison. Tout médicament, on sait, si c'est mal utilisé, ça a des effets secondaires, ça peut être mauvais. Et donc elles font le bilan et elles regardent est-ce que c'est efficace et au-delà de quel point. Les autorités américaines, elles se sont mis un seuil de 50%. Et est-ce que c'est toxique et qu'est-ce qu'on a identifié ? Mais il vient d'arriver. Donc là, elles disent, pour nous, ces médicaments, le Pfizer BioNTech, puisqu'il a été autorisé aux États-Unis, elles disent il est plus de 50% des cas, dans plus de 50% des cas efficace, et il a une toxicité qui ne pose pas de questions. Ils vont, je pense, dire quels sont les risques et pour qui. Moi, j'ai pas toutes les informations au moment où je vous parle. Bref, zot pe trouve lapozision du prezidan Macron an desanm de lane dernier. E la, li pe koz so bann data lor bann vaksin ki finn teste an Amerik, Pfizer, BioNTech, pa kwa. Nou, nou pe gagn zafer Sinwa, nou pe gagn zafer Ris, nou pe gagn zafer, nou pe gagn Lenn, AstraZeneca, e sa mem ki apel Covishield. E nou finn trouve ki sa bann vaksin la, be, e an plis, nou finn trouve ki sa bann vaksin la kapav koz bann zefe negatif, kom nou'nn gagn de trwa ka deza. Alor ke larezon pou lakel le gouvernman pe dir zot ki zot bizin vaksine pou ariv liminite, pou gagn herd immunity. Ok? Sa ve dir ki kan zot vaksine, zot proteze, zafer la pou aret spread. Alor ke pou ariv sa, zot pe dir ki, selon l'OMS, bizin ariv ziska 60% de vaksinasion de lapopilasion. Me nou'nn trouve sa ki'nn arive dan Sesel. Mo montre zot enn dokiman la, ki dan Sesel, aben, zot inn ariv 60%, zot inn bizin remet lockdown, parski li pa pe marse. Finn vann zot enn rev, finn dir zot ki bizin vaksine, e sa pou anpes vaksin la spread. Me li fos. Sa zistwar herd immunity la, pou mwa, li pa make sense, parski nou deza kone ki enn vaksin sa protez ke lapersonn ki finn vaksine. Ena diferan etap de lamaladi, savedir ena enn etap kot, enn premie faz, deziem faz, trwaziem faz, kot trwaziem faz la, zot gagn bann konplikasion ki kapav mortel. Enn dimoun ki vaksine, kapav li pa pou gagn trwaziem faz la, li pou malad, me li pou ariv premie faz ouswa deziem faz, kapav li pa pou malad ditou osi. Ok? Me selman, kouma dir sa? Li pou touzour kontazie. Kan li pou ramas malad la, avan li ariv so trwaziem faz, vaksin la kapav anpes li ariv trwaziem faz, me li pou touzour kontazie kan li rant so, dizon, fer kouma dir, enn ansegnan, li al, li vaksine. Deza, li kapav ena bann risk kan li vaksine. Nou'nn trouve bann dimoun ki gagn bann problem. E le risque n'est pas zéro. Sa, se bien, bien inportan fer konpran, le risque n'est pas zéro. E nou pa kone, sur le long terme, ki bann risk ki kapav ena. Sa, se enn gro, se enn lot problem. Personn pa pe koz sur le long terme ki vaksin la kapav fer. Zot pe koz lor, sur le short terme ki pe gagne, ki kapav pe gagne dan lavenir, dan 3 an, 4 an. Mo rapel zot, ti ena enn lartik de Reuters, kot enn bann CEO de AstraZeneca finn admet ki zot finn gagn bann deal avek bann gouvernman ki waive liability si ena bann efe segonder ki arive, dan 4 an. Linn dir sa nwar sir blan lor lartik la. Donk, se enn problem. Nou pa kone, donk nou gagn drwa per. Nou gagn drwa careful. Nou gagn drwa cautious ki nou pe mete dan nou lekor. Se nou drwa sa. Pa kapav vinn dir nou, dakor, ena bann dimoun ki dir ki zot pou al vaksine. Sa osi se zot drwa. Zot gagn drwa al vaksine si zot panse ki zot pa pou gagn nanye, si zot panse ki sa pou protez zot. Ok? Me napa vinn dir nou ki kan zot pe vaksin zot, ki zot pe protez zot lantouraz. Parski sa, li fos ek li arsi fos. Get sa ki, pena okenn done ki dir nou ki se koumsa. Mo montre zot enn statement, enn screenshot ki mo ti pibliye kelke tan de sela, du New York Times. New York Times pe vinn dir, sa lartik la par New York Times, hein, publish and updated en mars de cette année-ci. Publish en décembre, mais updated en mars. Zot trouve, a lot of people are thinking that once they get vaccinated, they are not going to have to wear masks anymore. Se enn immunologist ki pe dir sa la, enn ta dimoun panse ki enn fwa ki zot finn vaksine, ki zot pa bizin met bann mask. E li dir, it's really going to be critical for them to know if they have to keep wearing masks because they could still be contagious. Donk, se enn immunologist dan Liniversite de Stanford ki pe dir, li bien kritik ki bann la kone si zot bizin ou pa port mask, parski zot touzour kapav kontazie. Zot konpran ki pe dir, ki zot pe dir la? Savedir kan ou vaksine, ena touzour laposibilite ki zot kontazie. Alor, ki diferans zordi li fer ki to pe fors dimoun la vaksine? Sasan ke maladi la, li ena le potansiel, le Covid, kan zot gagn li, ena 2% selman ki pas. Ok? E sa sif la pe bese aparaman. Donk, mo pa trouve ki fer bizin fors dimoun vaksine. Fors dimoun met kiksoz ki foreign dan zot lekor, ek mwa zot finn tann le prezidan Macron koze taler la, nou pa konn vreman tou saki ena pou kone lor sa vaksin la. E sa se enn mari problem, donk nou pa kone ki nou pe met dan nou lekor. Alor, li kapav zordi tou dimoun bien, enn ta pe dir zot bien, pa kone ki pou ariv sa bann dimoun la dan kelke zane. Sa se enn fact, we don't know. Alor, se enn problem. Pa kapav fors dimoun. Tou le problem la, se sur lobligasion. Ok? Tou le problem la, se sur lobligasion. Aster nou get enn kout ki finn ariv Sesel. Vwala ki finn ariv Sesel. Sesel, se enn lartik de Bloomberg du 5 mai, le mois dernier, un mois de cela, à peu près, mem pa un mois de cela. Sesel, au 5 mai, ti vaksin 62% so popilasion. Li pe dir ki li fini vaksin plis de sa popilasion ki ninport ki lezot pei, me li finn bizin close lekol, ferm lekol, aret bann aktivite sportif pou 2 semenn parski bann ka linfeksion pe surge, pe ogmante. Ok? Dan sa bann mezir ki zot finn mete la, inn banir intermingling of households, savedir dimoun pa gagn drwa melanze ant zot dan diferan lakaz. E li arive malgre le fe ke 60% de sa popilasion la fini gagn de doz de viris korona la. Zot fini gagn de doz ki li koumsa la. Malgre tou bann zefor exsepsionel ki zot pe fer, COVID-19 situation dan le pei, li ankor kritik. Ok? Alor, savedir, se enn prev ki bann la pe anbet nou, kan zot pe dir nou ki lasitiasion pou meyer, kan nou pou vaksine a 60%. Alor la, zot pe rod met presion lor lepep, pou ki lepep al vaksine, on the basis ki, kan ariv sa 60%, tou pou korek. Me le premie pei ki finn ariv 60% la, li pa korek. Non, li pa korek. Be, kifer zot pe anbet nou? Kifer zot pe koz nou manti? Ki zot bi? Kifer zot pe fors nou met kiksoz dan nou lekor, alor ki nou pa pe anvi fer li, lor bann promes ki fos? Li pa make sense. E mo panse nou bizin challenge sa dan lakour. Mo panse ki nou ena ledrwa de challenge sa, parski se pa normal. Zot pa kapav fors nou fer sa vaksin la. Ok? Mwa, mo pa pou al fer vaksin la. Ok? Mem si aret mwa, mem si whatever, mo pa pou al fer vaksin la. E mo panse ki nou bizin fer bann protes, e mo pe kalkile, petet ki nou bizin fer enn group Facebook, ou mo pou poste lor mo paz, ou fer enn lot video, mo pa kone, ki nou bizin fer enn protes lor motorway, depi komansman, depi Gran Be, nou dir dimoun sakenn vinn enn pwin, selman pa plis de 10 personn par pwin. Depi komansman motorway ziska Rozil, mwa mo res Rozil, si bann dimoun anvi kontigne ziska Kirpip, kontigne ziska Kirpip, nou fer enn masinn pase, filme, epi nou met sa lor internet. Sakenn ek so pankart. Parski nou bizin exprim lefe ki nou kont sa, e nou bizin reazir. Zot kone kifer sitiasion la koumsa la? Zot kone kifer sitiasion la koumsa? Parski tro lontan, nou finn res trankil. Tro lontan, bann la finn abize, zot dir sa lepep la, enn lepep mouton sa, nou kapav fer seki nou anvi ar zot, zot pa pou reazir, kan zot reazir, nou met zot dan prizon. Get Rama lot zour, inn al lager pou bann Palestinien ki enn koz zis. Ok? Zot inn ale, dapre seki mo'nn konpran, zis pou 10 dimoun, me bann lezot dimoun inn vinn zwenn zot, sa vinn fer plis, e inn al aret li, sepa 2er dimatin pou zot. Ok? Donk, nou pe viv dan enn diktatir pa posib. Ok? Alor, nou bizin konn reazir, nou bizin konn reazir intelizaman, tou dimoun bizin reflesi ki ena bann risk. Nou fode pa nou donn bann la okenn pwin pou aret nou. Nou bizin ale, si nou al protes, nou protes avek nou mask lor nou figir, nou gard nou distansiasion sosial, e nou pa dibout plis ki 10 dimoun ansam, avek sakenn 1 met ant sa bann dimoun la. Fode pa ki lezot dimoun vini, vinn koz ar nou osi, parski sinon, lerla, nou met noumem a risk ki bann la kapav aret nou. Donk, tou sa la pou bizin fer. Ok? Me tou sa la, tou bann dimoun ki vinn protes, bizin respekte. Mo pa pou met dat pou lemoman, mo panse, mwa, mo ti anvi fer enn zafer de dimans. Antouka, avan le 21, mo ti anvi fer kiksoz de dimans, petet pa se dimans la, lot dimans, letan nou organize. Mo sir kouma mwa, ena plizier lezot group ki anvi fer protestasion. Se pou sa ki mo panse nou bizin fer enn group kot nou met tou sa bann dimoun la ansam, dan enn group Facebook ki open. Kouma nou pa pe fer nanye dilegal, pa bizin fer li dan le sekre, hein. Nou fer li an piblik, vwala, nou tel zour, tel ler, nou pou al tel plas. Ok? E mo pou sey organiz sa as soon as possible. Mo kone ena boukou dansegnan. Ena enn ansegnan ki finn avoy mwa enn survey ki zot pe conduct, parski zot pe regroupe, zot pe fer tou bann ansegnan regroup ansam. E vwala. Aster nou al get sa dokiman la. Rapidman, mo pena okenn background legal. Mo pe dir zot sa kouma mwa mo pe interpret li kom enn sinp sitwayin. Ok? Pa vinn dir mwa Ruben Pillay inn dir sepa ki ete, inn dir sela. Ok? Mwa mo pe lir li kouma mo trouve sa an angle, mo pe translate depi angle an kreol pou zot. Ok? Alor, mo pou skip lor bann komansman la, li pe dir komansman ki sa ve dir act la. Li fer referans COVID-19 ki ete, private health institution, tou bann term ki zot finn servi, bann test PCR, ki sa ve dir, specified institution, anba, kan li dir sa, sa ve dir li pe redir lakres, bann daycare center, lekol maternel, bann special needs, bann zanfan ki, bann lekol ki ena special needs, e bann lekol pre-primer, bann lekol primer, segonder, tersier, vocational training, ki li government, ki li pou gouvernman ouswa prive, tou lopital, mediklinik, dispanser, et cetera. Etidian, sa ve dir enn zanfan ki anba laz de 18 an. Sa ve dir, si to ena enn, to enn etidian, me to lao 18 an, to pa rant dan sa term student ki pe servi dan sa dokiman la. Kapav enn erer, sa mo pa kone. Ok, kart vaksinasion, tre bien. Alor la, li pe dir ki sa pa pou apply pou Agalega, Rodrig, Saint-Brandon, sepa kwa. Swadizan pou aret covid. Vinn explik mwa kouma sa pou aret covid, hein? Ok? Alor, personn pa pou gagn akse pou, dan le pep, kouma dir, pou, dan le but de aret covid spread dan Moris pandan peryod karantenn, personn pa pou gagn akse a enn sa bann institision ki spesifie lao la, amwin ki li prodwir so kart vaksinasion, dizan ki li finn vaksine avek vaksin covid. Si li pena sa, savedir ki li bizin prezant enn tes PCR ki pa pli de 7 zour, ki pa vie de pli de 7 zour. Ok? Anba, li dir, k'an se ki konsern lakres, daycare, lekol maternel, pre-primer, primer, segonder, training school, vocational, sepa ki ete, li pa pou apply, sa lalwa la pa apply a enn etidian de sa linstitision la. Me kan li pe dir student la, zot trouve lao ki student, li pe mean student under the age of 18. Savedir, ena enn trou la, ena enn mari trou la. Si zanfan la, li enn etidian de sa institision la, me selman li ena plis ki 18 an. Kav ete. Kav ete. Zot konpran mwa la? Kav ete. Si ena enn zanfan ki ena pli de 18 an, enn etidian ki ena pli de 18 an, ki li pe atann sa bann school la, kav ete. Li oblize fer so vaksin pou li kav kontign so letid, ouswa li pa anvi fer vaksin, li aret so, so lavenir aret la mem. Trouv sa normal? Swa li bizin trouv kas pou al fer tes PCR tou le 7 zour. San konte le dezagreman de sa tes PCR ki bizin met enn zafer dan to nene, sepa ki ete la. Hein? Kontignon. Ankor enn fwa, mo redir zot, sa se mo prop understanding de sa ki mo pe lir. Mo pena okenn background legal, mwa. Ok? Alor, take it with a pinch of salt. Si zot bizin bann konsey legal, al rod enn avoka, explik zot sa. E mwa, mo pe zis tradwir sa ki mo pe lir de langle o kreol, ok? Pou bann dimoun ki kapav pa pe konpran. Donk, an relasion a enn lopital, enn klinik, enn dispanser, ouswa ninport ki institision medikal prive, sa regilasion la pa pou apply a enn dimoun ki bizin gagn tretman medikal dan sa linstitision la, avek enn lot dimoun ki pou akonpagn li, ouswa ki bizin vinn pran medsinn. Savedir, sa lalwa la pa apply, seki fer kouma dir zot malad, e ki zot bizin al lopital, sa lalwa la pa apply pou ou. Zot kav ale, zot pa pou gagn, pa pou aret ou, paski ou malad. Enn dimoun osi gagn drwa akonpagn ou. Si ou bizin al pran medsinn osi lopital, sa lalwa la pa apply pou ou. Ok? Sa se enn bon kiksoz. Sa se enn bon kiksoz. Neanmwin, sa pa pe kouver si to mama ouswa to zanfan malad ki dan lasal, ki bann la inn fer rant dan lasal e ki pe gard li dan lopital. Sa pa apply, savedir lalwa la, li apply si to bizin al get to zanfan lopital. Savedir, si to pa vaksine, ki to zanfan inn garde dan lasal laba, to pa pou kav al get li. Si to bann paran inn garde dan lasal laba, to pa vaksine, to pa pou kav al get li. Mwa, sa seki mo pe dedwir de sa ki mo pe lir. Ok? Ankor enn fwa, mo redir zot, al get enn avoka pou plis konpran lalwa la. Ok? Li domaz ki nou ena enn gran popilasion morisienn ki pa konpran angle, e ki pena personn, kouma dir, di gouvernman ki fer zefor la, kouma dir, pou vinn explik sa bann lalwa la lor televizion e an kreol pou ki tou Morisien konpran. Sa se revoltan. Ok? Nou kontigne zafer. Not apply to a person who is of a documented, okay, not apply to a person who is in possession of a documented medical certificate. Ok, to, amwin, li pa pou apply si to ena enn, la osi to bizin pas devan enn panel de governmental officers pou dir ki si to pa elizib pou vaksin la, si to ena enn konplikasion kelkonk ki fer ki to pa kav pran vaksin la. Ok? Me la osi, si dimoun la fini prouve ki li pa kav pran vaksin la, li bizin fer so tes PCR. Tou dimoun ki kontravenir a sa relasion, regulation la, e ouswa ki finn forge enn kart vaksinasion, ki finn fer enn fos kart vaksinasion, ki pena tes, ouswa ki finn fer enn fos result tes PCR, li pou fer enn offense, e on conviction, li pou liable to a fine. Savedir li bizin pey enn fine de 500 000 roupi, ouswa anprizonnman pou pa plis ki 5 an. Vwala. This regulation shall come in operation apartir le 21 juin. Donk, zot konpran la. Tou dimoun ki pa respekte sa regulation la, dan tou bann ka ki mo finn site, ouswa ki finn fer enn fos kart vaksinasion, ouswa ki finn fer enn fos tes result PCR, li pou konsidere enn ofans e li pou ena 500 000 roupi pou peye. E ouswa li pou gagn enn term, non, li pou ena o maximum 500 000 roupi pou li kapav peye, ou o maximum 5 an prizon. Ok? Alor, mwa, mo trouv sa bann zafer la ridikil deza. Mo trouv li mari ridikil. E, kouma nou dir, avek gouvernman Pravin, le ridicule ne doit plus nous étonner. Parski zot pe fer bann zafer ridikil enn deryer lot, vouzot. Mwa, kan mo lir sa, premie fwa, mo ti krwar fos, mo ti krwar fake, mo ti mem met enn post ki pa posib. Parski nou, mo manier panse enn lot, pour mwa, li insanse ki zot fer enn zafer koumsa. Mo ti a kontan ki trouve ki manm lopozision ki koz kont sa, ki denons sa, parski ziska ler, mo pa trouv personn pran enn pozision kont sa listwar vaksinasion la. E li bien grav, si ena de parti, e se bann zafer ki nou pou bizin kouma zot rapel pou prosin eleksion, ki bann parti ki finn pran lintere lepep, ki bann parti ki finn pran lintere gouvernman ouswa bann gran konpagni. Parski mo vini dir zot ki pou arive apre sa la. Kan bann gouvernman finn oze met enn zafer koumsa, sa zafer la ki pou apply? Eski zot trouv kiksoz ladan par rapor a bann anplwaye sa bann etablisman la? Eski zot finn trouv kiksoz ladan par rapor ki exclude? Hein, parski inn dir fode pa trouv dimoun la dan enn sant medikal ouswa dan enn lekol, sepa ki ete. Apre, linn exclude pasian, linn anlev pasian ek enn akonpagnater. Be anplwaye, ki pou arive? Anplwaye pa rant ladan la? Savedir tou bann anplwaye, by default, de sa bann institision la, zot pou bizin al vaksine. Me se enn form, zot pe fors dimoun la al vaksine kont so gre. Li pa kont human rights sa? Mo pa enn avoka, mo pa kone mwa, se bann avoka ki bizin reponn nou. Si pa sa, se pa kont human rights. Ok? Alor, se enn zafer ki mwa mo willing, si ena bann avoka ki anvi back mwa up, back tou bann profeser ki osi lager kont sa. Mwa, mo bien willing pou amenn sa zafer la lakour. Pou al konteste sa. Konteste si pa li konstitisionel ou pa sa zafer la. Si pa li pa pe infringe lor nou bann drwa konstitisionel, swa lor nou bann drwa human rights. Ok? Donk, vwala. La, sa ki pe arive la, vi ki gouvernman inn fer sa, si pena enn mass protest kont sa, par mass protest, pa plis de 10 personn. Kav ena plizier group de 10 personn partou, sa nou gagn drwa. Oops, sorry, mo telefonn pe glise. Si pena enn gro protest kont sa, si pena linite di pep morisien kont sa, de ki pou arive? Demin, zot pou trouve bann konpagni, enn par enn, pou koumans met sa la. Gouvernman inn ouver sa laport la, la. Aster, konpagni, enn par enn, pou koumans fer sa, pou koumans fors tou dimoun pou vaksine. E tou sa la, dan le bi pou ki nou atenn 60% vaksinasion, ki nou fini trouve ki Sesel, li pa marse. E Sesel, so vaksin ki li pe fer la, pa mem vaksin ki isi, hein? Mem vaksin ki isi. E tou sa la, li extreman revoltan, li extreman ridikil. Donk, vwala ki fer zordi, nou tou bizin marye pike ansam. Nou tou bizin fight together, pe inport nou bann diferans, pe inport nou bann apartenans reliziez ou politik ou whatever. Sa, se enn zafer ki konsern la mazorite de zan. E pargar, ena bann dimoun ki pe krwar ki zot pa konserne par sa, parski zot pa travay lopital, zot pa travay dan lekol. Me, kouma mo dir, zot travay, zot kapav pe travay dan enn konpagni prive. Laport finn ouver la. Now is the time to fight, mem si zot pa dan lopital, mem si zot pa travay dan lekol. Pa krwar zot pe res trankil isi, zot korek zot. Demin bann konpagni prive pou koumans apiy lor la pou mete zot si, parski zot gagn presedan la. Donk vwala, vouzot, mo ti anvi fer zot par de tou sa la, mo get enn kout. Pou bann ki join nou along the way, ki pa'nn get sa depi komansman, be reget video la depi komansman, parski ena enn zoli extre de enn interview ki Prezidan Macron inn koze, kot li dir boukou de verite sir sa vaksin la. Ok? Al ekoute ki li pe dir. Mersi zot finn ekout mwa. Mo espere sa video la pa bloke. Mo espere zot kapav partaz sa video la. La mem, kouma dir, mo trouve maximum dimoun ki mo'nn gagne, se 160 dimoun at a time. E alor ki avan, mo ti abitie gagn plis ki 500 dimoun parfwa. Parfwa 1000 dimoun mem. Donk, partaz sa partou. Mo pou download sa video la depi Facebook, mo pou upload sa lor YouTube. Si zot pa pe gagn li lor YouTube, rod li lor mo channel YouTube e partaz sa link channel la. Parski le maximum dimoun dan lapopilasion gagn sa, le maximum nou pou gagn dimoun pou reazir a sa e pou vinn join nou pou enn protest. Ankor enn fwa, kan mo mansionn protest, mo pe dir 10 dimoun par 10 dimoun, sakenn avek 1 met distans ant zot. Ok? Alor, mersi zot finn ekout mwa e a biento, mo espere nou resi lager kont sa. Orevwar.